أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкой, Нохчийчохь дехаш долу вай къам, тӀаккха ГӀалгӀайчохь бехаш болу вай вежарий, вайн ма-хаъара, 81 шо хьалха нохчой, гӀалгӀай къаьмнаш эцу хенахь хилла долу совет Ӏедало, харцонца тӀе цӀе а кхоьллина, ямартлой къаьмнаш ду хӀорш аьлла, боьдуш боккха дуьненан юкъара, Германи, тӀаккха кхидолу дуьненан юкъара къаьмнаш, царний тӀом болуш, иштта ду хьуна, эзарнашкахь Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра кегий нах, божарий эцу тӀамехь болуш, совет Ӏедало дӀабигина ду хьуна, иштта и харцо тӀе цӀе а кхоьллина, ямарт нах ду, ямарт къаьмнаш ду хӀорш аьлла, Герман Ӏедал царний цхьана берта бахана бу хӀорш аьлла, иштта шайн вайна, шайн рогӀера тӀе цӀе а кхоьллина, къам хӀаллакдан Ӏалашонца царний вай Даймехкара, Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра 23-гӀа февралехь арадаьккхина долу и хан ю вайна, и денош ду вайна тӀекхочуш, хӀокху цхьана-шина кӀирнахь гергачу хенахь. ТӀаккха вайн ма-хаъара, эцу 13 шарахь вай къомо, вай дайша, наноша, тӀаккха вай вежарша, вай йижарша цигахь лайнарг хаьа вайна, новкъахь хилла долу вайн зенаш хаьа вайна, вай яздархоша мелла а вахдиллина ду вайна иза. ХӀинца хӀокху сохьтана вайн ма-хаъара, и бахаш тӀе вай паргӀата тӀекхочуьйтуш дац вай. ТӀаккха хӀокху сохьтана вай Даймохк йийсаре лаьцна лаьтташ буй хаьа вайна ду хьуна, цундела бага вуьззина, кхайн мохь тоьхна кхайкха а деш, хӀокху деношках лаьцна дийцарш дан, эцу вай цӀахь болуш болчу нехан аьттонаш боций хаьа вайна ду хьуна. Цхьа кӀеззиг мур бер вайна, цхьа маршо вай кхайкхинчул тӀаьхьа 1991-чу шарахь, хӀокху дийнах лаьцна дуьххьара нохчийн пачхьалкхан Ичкерин президенто Джохар Дудаевс, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, къам юха меттахӀоттош де ду аьлла кхайкхийра. ТӀаккха и цхьана вай махка тезет эцу денна гулделлачу майданахь, эцу гуламехь иштта ду хьуна вай кхин хӀокху дийнах лаьцна иштта тезет дийр дац вай, доьлхур дац вай аьлла. Амма нийсса цхьа шо далале, юха и Россин импери юханехьа кхечу агӀор харц цӀе тӀе а кхоьллина вай къоманна, хьачудеана ду хьуна, шайн тӀеман гӀирсаца царна хӀокху дуьнен тӀехь, хӀара дуьне Ӏада а деш, кхийра а деш, латтош долу шайн тӀеман гӀирсаца царна хьачудеана, хӀокху дене дойла вай. ХӀинца и церан эскар, 100 эзар герга эскар ду Нохчийчохь лаьтташ вайна ма-хаъара ду хьуна, тӀаккха церан хьадар-вадарча, ямартхой нах а цаьрца царний хьалха а бой лелаш болу, церан, цара лелош дерг а довзуш ду вайна. Цхьанний цхьаъ лигор цхьа де, я вай дика, я вай гӀо, вай къоман тӀедеана долу, цхьа исбаьхьалла история вай хьахо йиш йолуш долу де, иза хьахдойтуш дац эцу вай махкахь. Вай къонахийн цӀераш шайн луъучу агӀор кий хьийза а еш, керча а еш ду хьуна хьабохуш нах бу. И ма ямартхой нах вайна ма-хаъара ду хьуна, церан хьадарча-вадарча хилла болу. Вай дикачу нехан, вай шайхаш, вай овлияаш цӀераш ду хьуна, хӀара къам, вай нохчийн къам, бусулба дин бахьана долуш, арабой лелла болу шайн синош ца кхоош, иштта церан цӀераш, церан бух, цара вайна дитинарг, иза нийсса бӀостанехьа керча а деш ду хьуна, и вай кегийрхошна харц, харцо чу йилла гӀерташ, хьадогӀуш, хьабохуш бу и нах ду хьуна, иза шадерриге а вайна ма-хаъара, эцу Кремлера, эцу бун чуьра хьан дуй хаа хууш ду вайна, хӀинццалц ма-хиллара, хӀокху 400 шарахь латтийна йолу, вайна тӀехь латтош йолу и харцо ю. ТӀаккха, лераме махкой, амма вай, вай къомо, хӀара де, хӀара шийла денош, вайн къоман тӀебеана болу хӀара бала, хӀара зулам, хӀара хало, хӀай вай цкъа йицйийр йолуш яц, я йицйина яц. Нохчийн пачхьалкх Ичкерино хӀора шарахь Ӏедало хӀокху денца леррина, даимна цхьацца гуламаш ца беш, я конференцеш ца еш, я дитина дацара де. ТӀаккха наха шайн чохь латтош дерг, и муьлхачу махкахь вай делахь, дуьне ма-дду вай даьржина делахь, хьай вайна хууш ду, массо а меттехь ду хьуна нах сагӀанаш дохуш, цхьаьнакхеташ, дийцарш деш, кегийрхошна довзуьйтуш, кхечу къаьмнашна юкъахь даржош, иштта хьабеана белхаш бу вай хӀинццалц а ду хьуна. ДӀадаханчу шарахь дезачу кхочу хенахь вай нохчий, гӀалгӀай къаьмнаш махкара арадаьлла. Эцу деношна лаьрна хӀокху дуьне, хӀокху Европехь, хӀокху ма ду, Украинера дуьйна дӀа, Польшехь, Германехь, Австрехь, Бельги махкахь, Франци махкахь, кхечу мехкашкахь, иштта скандинавский, Канадехь, Америкехь, Туркойн махкахь вай мухӀажир наха, вай диаспорша, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерийн Ӏедал царний цхьаний хаза несан чӀогӀа даккхий белхаш дӀа а дахьара. Бутух баккхий тидамаш тӀеберзош ду хьуна, тӀаьххьара Брюсселехь йоккха дуьненан юкъара конференци еш ду хьуна. Эцу конференци кхайкхина хӀокху дуьненан юкъахь цӀе йолуш болу политикаш болуш Европарламент чохь дӀабаьхьарий болх, дукха вай къомана тӀаьхьало тӀехь хир йолуш, беркате хир йолуш, Дала мукъалахь, шен Дала тоьхна йолу хенца царна беркат хьаоьцур долуш резолюцеш ю вай тӀелаьцна. ТӀаккха, лераме махкахой, таханлерчу дийнахь хӀара со вистхилар, хӀара цхьа кхайкхам бу вай беш, хӀокху цхьа ши-кхо кӀира даьлча, гергачу хенахь, 23-чу февралехь, и вайна ма-хаъара кӀирана де а ду, Франци, Страсбург олуш йолу шахьарахь Европарламент хьалха 11 даьлча, 2 даллалц дийнахь, иштта цигахь балерина вай гулам бу. Гулам бу эцу денна, 23 февраль, цхьа эзар исс бӀе дезткъе доьалгӀачу шарахь вайна тӀебеана бохамех, вай къоман, гӀалгӀай къоман тӀебеана бохам, иза дага а лоьцуш, хӀоттош вай цигахь тезет ду. ТӀаккха кхайкхина цигара цхьацца Европарламентера, кхечанхьара хьеший бу, ши тӀе ван йиш ерг ду хьуна. ТӀаккха юха и гулам дӀабаьллачул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай бухара вежарша эцу шахьарера, конахь болчу вай нохчий, гӀалгӀай диаспора юкъара декъашхоша иштта тӀебогӀуш болу хьешашна генара вай къам дага а лоцуш, вай дӀабевлла болу хӀокху масийтта бӀе шарахь вай йижарий, вежарий, дай-наной дага а лоцуш, иштта царна тӀера даккха сагӀа а ду цигахь кечдина ду хьуна. Кечам буха дӀабоьдуш ду. Цундела, лераме накъостий, лераме йижарий, вежарий, жиманиг, воккханиг боху вай, шен ван аьтту берг, хьан цига тӀе вахьавар дехар дара вайга ду хьуна. ТӀаккха вай декхар ду иза, хӀунда аьлча вай хӀокху аренца царна вай мелла маршонехь дехаш ду вай, дӀасадовла йиш йолуш ду вай, тӀаккха вай цӀахь болуш долу вай йижарий, вай вежарий, церан хьал иштта доций хаьа вайна. ТӀаккха хӀокху денна юха а боху вай, кхечу деношна, хӀара керча а деш, муьлххачу агӀор шайн луъучу агӀор дӀахьуш цара белхаш ду. ТӀаккха наха шайн чохь сагӀа ца доккхуш а ца Ӏай хаьа вайна ду хьуна, тӀаккха Дала къобалдойла. ТӀаккха эцу дийнахь вай дагалоьцур бу, Дала мукъалахь ду хьуна, хӀокху масийтта бӀе шарахь вайна тӀехь латтош йолу харцо, хӀара къизалла, эцу Россия империно ду хьуна вайца лелийна долу. Цунна вай тӀелоцуш резолюцеш ю, белхаш боху дуьненан юкъара бакъонца а, хӀокху дуьненан юкъара законца а тӀе а тайна, Дала мукъалахь, эцу Россия пачхьалкхе, эцу империга вай чӀир йоьхур ю. ХӀокху масийтта бӀе шарахь цара латтийна долу, латтош йолу харцонна, ткъа хӀокху сохьтанна дӀайоьдуш йолу шина тӀам юкъахь, хӀокху шина тӀамехь цара йина йолу харцо, къизалла вай къоман тӀехь, таханлерчу дийнахь, Бухан-Юьртахь, нисса 25 шо хьалха цара лелийнарг иза вайна дицделла дац, тахана нисса 25 шо кхочуш ду. 82 стаг вагарвиниг ву цигахь ду хьуна, эцу Бухан-Юьртахоша шаьш и лаьтта шайн дӀавоьллиниг ду хьуна, Дала гӀазотех бойла уьш ду хьуна. Цунах чӀир оьцур ю вай, СемаӀашкахь оьцур ю вай, кхийолчу ярташ, массо а меттехь долуш долу хӀума а вайна тӀехь латтийнарг, Дади-Юьртара дуьйна дахьа, кхин а хьалхарчу, кхин а тӀаьхьара, Дала мукъалахь, вайна дицделла дац, вай чуделла долу дов ду. Гаагский международный трибунале и дов вай къастор долуш ду. Эцу дов вай кхаа декъана декъа а декъа чуделла а ду иза. Хьо царский импери, Совет Ӏедал, импери йолчу хенахь, хьайта а хӀинца саркхара демократический Россия аьлла цӀе тиллина йолчу хенахь, и кхаа декъе декъа а декъа вай чуделла дов а ду шуна ду хьуна, и вай дов хьаэцна ду. ТӀаккха военно-политический руководство хьалха хиллиг, леллиг, таханлерчу дийнахь болуш болу церан зуламхой, уьш жоьпе озо, Дала мукъалахь, цу тӀехь а Дала вай ка йолуьйтур ю дона, вай бахьанаш ду лелош верг, нисдеш верг. И сийлахь волу АллахӀ ву дона, цундела, лераме махкой, хӀара вай юкъара де а ду. ТӀаккха шайн аьтту берг, шайн йиш ерг, вахь вогӀур шу дона 23-гӀа февралехьа Страсбурге. Дала вай Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, кхидолу Къилбаседа Кавказехьа, тӀаккха дуьнен тӀехь массо а бехаш болу махкашкахь болуш болу вай йижарий, вежарий Дала Ӏалашбойла, шу доьзалш Дала Ӏалашбойла. ТӀаккха кхиболу бусулба наха йийсаре лаьцна болу мехкаш марша а дохуш дона, тӀаккха вай набахтехь болуш болу вай йижарий, вежарий а дона, Дала уьш сихонца цӀа а берзабойла, тӀаккха вай Украинехьа, кхечу мехкашкахьа и керстан, и харцо, хӀо дуьне ма-дду яржош, шайн къизалло яржош, хьайогӀуш Россия пачхьалкх империн дуьхьал лаьтташ болу вай тӀемалой а Дала Ӏалаш а бойла, Дала ка йолуьйтийла церан. Дала дӀакхелхинчеран массо а заманашкахьа, таханлерчу дийнахьа гӀазоташ Дала къобалдойла дона, тӀаккха, иншааллахӀ, гергачу хенахьа, лераме махкой, шаьш тӀеван йиш ерг тӀевогӀур шу дона, вай Страсбург шахьарахьа цхьаьна а кхетта хаза вай гулам дӀагӀур бу-кх вай дона, хаза дагалецамаш беш, доӀа деш, АллахӀ Делига дегӀа доьхуш дона. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.